Pani de na, letra pani de. Letra pani de ghusise to tin bar. Chalo, chalo. Aji to town de olop jai kena ahibo, guys, with my friend. Last time journey de bikilo bira manu to. चलो, ओपन कर दो। ओ, ओए। Chalo, morning, morning. Guys, welcome back. Sob manu bhal ase koina hope kuri ase. After long time bishi busti di birai na, apni khan bi janishe na, family members khan. So aji to first time ride to jai ase. Moi koi thaka nisna moi la team member Mister Shawang is here. He is riding the car right now. See, heavy jai ase. Jo rasta sabi. Hi, go. Manu gari main guri de no. Anyway, etia bishi interesting moment aji tu etu ekta log pai ase ki moi jin bi ride jabo koina ghor te tai aise ekilo birao de koina plan kurina moi la kam bi tai la kam bi aise to ekilo sort of kule birai jaisile. Moi la friend, moi khan la friend, team member, apni khan di koi dise na, moi tai training lobole drop kuri jai ase de koina. Mister Wangtai army ke join hoi ja aru etu apni khan ke vlog dikhai dise. Aji tu khorai kena si moi jin town te bi jai jai ase de. Hoile bi tai yate thaka moi khan najane, ulai na thaka na, camp bitor te jai jaishe ni bhabna kuri thakishe. To call kurina kot te ase koishe, to Dimapur te, Chumu te ase ena koishe le. Ahibi koina tai matise, so tai bi lobo, tai logot te bi olop kotha kuribo, tai bi lobo, loi kena moi khan to ride enjoy kuribo, aro moi khan la kam kot kot te process kuri ase, aji etu bi apni khan opor te dikhai dibo koina etu janai di ase. Apni khan ke promise kura nishina like jai ja time te, vlog bana time te koishe ki tai khorai le bi apni khan ke vlog banabo koa toh situation ba hi banabole jaga te hoishe koina etu bi janai di ase. So let's enjoy the show, guys. Mister Wangtai yate pai jabo, army sahab toh. Army sahab, army sahab kote ase, kote ase? Are yaar. Sari lagai na thaka na. Oh, army shirt etu ase toh. Oh my goodness. Oh my God. Pura kala hoi na aise toh. हेलो, हेलो, चलो, अंदर में आओ ना। अरे दोस्त, कैसा है? Rukhi na, are na. Kun manu la status dikhibo? Guys, finally with Mister Wangtai here. Olop kala dikhi. After long time, moi khan apni khan te promise kura nishina, like, ketia tai ke drop kuri jaise, etu time te, tai khora time te bi vlog tu banai na apni khan ke dikhai dibo de, koa toh aji time bhal log paise. Anyway, Wangtai, se family members khan logot log paise. Apni kinika khorai kena aise, ketia jabo na? Yeah, you hold the mic. Family members logot log paise na? So, etia last time drop kura time te bi tai khan bi jani na bishi, apni ke khushi pai kena salute dia khan bishi thakise na? So, etia ketia jabole ase, kiman din yate apni time spend kuribo, olop koi diyo na. Ai, moi tu first chuti olaise, date 10 dina. Ene na first tuhan ke contact kuri aise. WhatsApp te bi, call bi, tuhan kuti ase bina khobor loi aise. Tuhan kun bi station thaka nai. Moi tu eman mon dukh bol aise. Acha, acha. Tuhan bi napao koina na. To moi ola, aru dada Sawang tai aha. Thik thakise. Ena moi jin one night nai kobi. Acha. Night ena hold kurise, ena moi jin bi kotha pati thakise, ena piche moi bi kam thaka aru olai jise alag jaga te. To iman nimne mon dukh kurina thakisile, aru kali manu la status te dikhise moi duijon la. Aise, khobor eku nai. Aru tuhan bi bhabi thakishe, moi camp te jai jai. Ah, yes, yes. Enia miscommunication. Enia thakishe. Hoile moi manu la status te dikha ba, aji bujor ekdom khushi tuhan ke dikha aru kinia ko khushi tu ko na para like ta na. Enia contact kurishe, duijon ke thik aru log pa toh iman khushi paishe. Enia ketia enia log pao na, enia pray kuri thaka aru enia log pa na. Hoile etia Ngampai, Noke, Aman, Anok khan nai. Hoile bi eku nohoi. Moikhan tinjon bi log paishe, khushi paishe. Moi toh sob log pa nishina. Moi tai khan la kisa toh thamata maru. Aji toh maru le ase. Olop biya biya sob. Etu ase toh moikhan log pa. Anyway, ni manu ghor game bitor te apni galti hoina padla enkan bishi mar khai ase koi. Etu hosa na misa ase etu? Hey, kot hobo enia. Captain ase tai ghor, no, 9 years by captain. Acha, toh short time tate training jaga laga experience olop koi diyo na, viewers khan bi janibo mon. Kinia lagise, kinia experience kurise, life kinia jai ase? Civil life pra tu bishi alag thakise, military life na. But for me, like, moi 3 years moi NCC training te bi thaka karne, moi karne tu iman kinia kobo, tough bi thaka nai. Moi karne tu ni daily lifestyle na type te thakise. Aru moi bi enia lifestyle, kintu moi enia thakishe na, like, military lifestyle nishina, phujor te uthibo na, time te berabo, time te khabo, aru time management, time value na. Enia bishi thakishe. Etu karne moi karne toh easy thakishe. Easy, aro enjoy kuri ase na life toh? Oi, enjoy kuri ase bishi. Aro na, etia toh army hoi jaise apni khan toh na. So, bacha khan etia youngsters khan bishi etu jaga te moi khan bi ketia pongjibo, apni nishina na. Ena wish kura moi khan bishi ase. Tai khan te best advice dibi koile ki stepping lage tai khan? Moi advice dibole mon jai toh, if you are really interested or not na, like, tui dui bar, tin bar, char bar hudibi nijor ke na, forget about jobs. Aru tui etu poisa laga jobs la etu pauribi na. First etu pauri na, like, tui hosa bi moi sapai te join kuribole mon ase na etu hudibi. Ki koile ek bar ghusise koile toh olabole bi bishi tan ase na, etu karne. But iman kina ko, alag manu khan bi sob manu kuri ase. To iman hard na tu nohoi, hoilebi bhabibi na bishi nijor bi. Aro sorom nokuribi, sajai khabi kobi na. Training time te sajai khabi kobi na. Eh, etu sajai khaile to tui sapai ho to. Etu bi olop ena khaise, taxi bokise, banduk bokise, apni sajai khan sobse beya kha to kuntu wala ase, etu kobi to. Eh, sajai kha to moi khan, paurahole napara la to moi khan etu pani te na, letra pani te. Letra pani te ghusise to tin bar. Ene etu din bhor etu eman gundai, etu pani tu pura latrine pani, etu pisap aha la jaga ase. To tate ghusi ne, like, etu din bhor etu kapra lagai na pui thakishe na. Etu worst thakishe. Aru ekta tu rati te moi khan lurkan chal koi, etu Fauji language ase na, lurkan chal. Etu kuri ne moi kina koi etu handball la net te ghusi ja na, matlab uthise matha ghurai na aro net te sida jai na aro goal marai na football chor ba jai na aro wapas kina ahi na moi na ahise to nijor bi najani na na. Etu worst ahise. Bhal ekla nakobo to, beya bi kobo lage. Yes, yes. Dukh bi kobo lage, sorom bi kobo lage. Aro ekta ase, Wangtei. Anyway, apni to army ekta ase, etia to na. Si apni la experience to moi khan karne bishi new ase, ki koi ase, aro viewers khan karne bi etu hobo de. So etu karne bar bar hudi ase. Army khan bishi bhag mara to pokor te mare koi. To etu to hosa na misa ase? Eh, ajikali to na, ajikali to etu mal manhandle na, etu bi kiba chari dise. Thank you, Mister Wangtei, for explanation. Bishi bhal bhal kotha koise. Hoile bi olop kala hoi jaise tai. Training loi thakile ena hobo. Aru congratulations, like, manu toh training time te bimar hoi kena, nohile polai kena na, etu khan khobor bishi pai, hoile bi etu happen kura nai na. Apni bi best try korise, etia toh bhal time te pongji ase na. So, moikhan la team la side pra bi khushi pa bi janai di ase. Guys, yate vlog toh khatam kuri di ase. Why? Because moikhan bi olop dialogue mari kena, camera te ekla nohoi kena, moikhan olop personal kotha bi thakibo toh. Mane, camp bitor te bohi na ekta ekta kini abi nakola kotha, mon dukh kotha, konoba te etu kineka kineka jai ase, nohile tai toh contact bi nakuri na, phone bi nachui na boha ase. Tai ke bi moikhan la side pra salute dia la vlog ekta nishina etu toh ase koina etu janai di ase. So let's enjoy the show. Thank you so much for watching and keep supporting by like, subscribe and share for more updates. May God bless you all, guys.